ए बड़की जिज्जी, बड़की जिज्जी हो। हाँ दखिनहा बहिनी, हाँ ये बाटी अंदर, बताओ। ये तैयार होत रहन बहिनी, कुल कपड़ा उपड़ा धरत उठावत रहन। अरे जिज्जी, लुटावन बाबा के बिटिया के बियाह बाटे, और तू भला कब चलबो? वहाँ ललका जिज्जी तैयार होत बाटी। अरे हमार बहिनी का करी, का बोलत है, कुल बर्तन वर्तन परा रहा, हम कहन लाओ ही लागे समेट देई यही हाथे गोड़े, नहीं तो फिर वहाँ से आवत आवत लौटत लौटत बहिनी रात होई जाई। अच्छा चलो बहिनी, झटपट हम तैयार होई के निकरते ही चलो। अच्छा हे जिज्जी, ई बताओ, एक ठो लहंगा रहा, बहिनी के बियाह में लिहे रहन, उहे पहिरे रहन, तो कहा तो उहे पहिरे चली जिज्जी। जयमाल वयमाल परी, कुल मार सजावट वजावट है जिज्जी, दकाई कहाँ दकाई कहाँ मेहरारू आए हुए हैं, मनई आए हुए हैं, तो कहा तो उहे पहिरे चली जिज्जी। अरे हमार बहिनी का करी, हमें तो मारे खुशी के कुछ सुझता ही नहीं है। उहे तो नीली नीली साड़ी रहा, वही जल्दी हम भैया के बियाहवा महियाँ, ओका हमार बड़के भैया वहाँ विदेश से लैके आए रहे, उहे सड़िया चलित है आज पहिरब, आज तो देखो। अच्छा ठीक है जिज्जी, जल्दी आओ, तैयार होइके जल्दी आओ दादा हो, देखो साँझ हुअन जात बाटे, और भाई बारात आई जाए जिज्जी, तब जान लियो दुआरे चार वार हुए लागी, तब अंदर नाही जाए पैबो। बहुत भीड़ जिज्जी, बहुत भीड़, सरसों बहाई जो नीचे नहीं गिरे भरे। अच्छा ठीक है दखिनहा बहिनी, चलो चलो हम तैयार होकर पट्ट से मैरिज हॉल में मिलित बाटे, आओ जल्दी। ठीक है जिज्जी, ठीक है, हम चलित है। अरे बड़की जिज्जी, जानियो नहीं, लुटावन बाबा बड़िन रुपया खर्चा किहन जिज्जी, बड़िन रुपया। अरे जिज्जी, घरा जाओ देख लियो, मारे सामान के भरा है एकदम घरा पूरा। अरे दखिनहा बहिनी, तिलकिया में देखे होती, तिलकिया में यतना सामान, यतना सामान कि राम दे, जकरे हियाँ बियाहवा करिन है, राजा होइ गए राजा। एक बात जान लियो, यतना सामान दिहिन है। अरे बहिनी, तो काहे ना देहैं हो, आखिर यक्कै बिटिया है और को बिटियो नहीं ही, तो ना देहैं तो का करिहैं? थुअर धन है लुटावन बाबा के दादा, थुअर धन है? बड़ी धन है। और जानती नहीं, बियाहवा के पहिलवा पता नहीं कानी कितना सर सामान बनवाए रही हुई है लुटावन बाबा के मेहरारू। और देखा थी सजावट, झलर मलर लागत है, पूरा स्वर्ग उतरिया है। अरे बड़की जिज्जी, ऐसन सजावट तो पहली बेर देखित बाटे। एतनी सजावट, एतनी सजावट कि पूरा रंगारंग महल जान लियो पूरा। बड़की जिज्जी, जियत जिंदगी रहि गए ना, तो अपने सलोनी के बियाहे में हम ऐसे ही कुल करब, हमार जिज्जी ऐसे। मम्मी, चलो जयमलवा जहाँ परत है। हाँ बच्ची, चलित है, चलित है, हमार लल्लू, चलो। आओ चली जिज्जी, जहाँ जयमलवा परत बाटे, यहाँ खाना पीना खाए के बाद का बता बाराती लोग और सब लोग नाते रिश्तेदार आवत है, बैठत है जिज्जी। आओ चली जयमलवा देख लिया जाए जिज्जी। मंचे ओकर लगे चलो, बैठे का हुआ है। चलो दखिनहा बहिनी, चलो, आज तो यह कुल देखा जाए। चलो चलो देखा जाए लड़िकवा कैसन है बहिनी, इतना दान दहेज दिए थी तो मने लड़िकवा कुछ है शक्ल सूरतदार, कैसा है? जिज्जी, कहे के नहीं चाही, लड़िकवा तो बहुत नीक है, एकदम लुटावन बाबा के बिटियवा के जोगे है लड़िकवा, एक बात जान लियो जिज्जी। जानियो नहीं ललका बहिनी, अरे लुटावन बाबा का हियारा लड़िका हुए, पता नहीं कानी केकरे रिश्तेदारी में आवत रहा। अरे जिज्जी, अरे कई बजे चलबो हमार जिज्जी? एकदम रात भी रात हुअन जात है, चलो ई कार्यक्रम हुआवन करी जिज्जी हो। हाँ दखिनहा बहिनी, तनी फोटो ओटो और खैंचवाई लेई, नहीं जानत बाटियो। का बोलत है, फोटो ये ले कुल है जान लियो, यही के नाते से इतना हम ही सज धज के आयन बाटे, फोटो खैंचवाई ले तब वही लगे चलब बहिनी। बैठो, आराम करो, खाना पीना खाई लिया जाए भाई। अरे दादा चली जाओ, देख लियो बहरिया, ऊ मियार सब खात पियत है कि एकदम का बस है उछला कूद मचाई है बहिनी हो। हाँ जिज्जी, हमहू खैंचवाई लेई, नहीं तो मैं कैमरवा में अइबे नहीं करी जिज्जी, तब जानत बाटियो। का बोलत है, ये होई कि चूकि गए, नहीं आवा कैमरवा में हमार फोटोया। अरे जिज्जी, लुटावन बाबा कहिहैं, दाई कहिहैं कि वहाँ टीवी म नहीं आयु, कैमरवा में नहीं आयु, तब यही के नाते हमारी जिज्जी तनी नीक से खैंचवाओ, हम तनी जिज्जी उतनी होते चलो तो हम उतनी आई तो बीच में महियाँ खैंचवाई लेई, नहीं तो जानत हो, का बोलत है, जिंदगी भर का पछताए के होई जाई जिज्जी हो। मम्मी, खैंचवाई भवा फोटोया तो चलो खाना खाई लिया जाए। अच्छा बड़की जिज्जी, जयमालवा पहियाँ 5 मिनट आपन देख सुन लिया गा। चलो जिज्जी तनी खाना वाना कुछ खावा जाए, नहीं बड़िन बेर होइ जाए जिज्जी। बुढ़ऊ खरती खाना लेके जाए का है, बूढ़ा खरती खाना लेके जाए का है। सबका खरती खाना हमारे जिज्जी, जान लियो एकदम चुल्हिया नेवार रहा। अरे बहिनी, गाँवा भरे में जान लियो चुल्हिया नेवार रहा, सब घर घर कहिया सब खाइन पीन है। अच्छा चलो जिज्जी, अब तनी भोजन ओजन कइ लिया जाए, और 100-50 रुपया जौन आटे जुरे तवन लुटावन बाबा के दे दिया जाए। भगवान ई जोड़ी सलामत रखे, महारानी माता रानी जैसे बनाई है तैसे सलामत रहे, जिंदगी बीत जाए, बुढ़ावा होई जाए। अच्छा बच्चा, चलित बाटे अब हम, का बोलत है, खाना वाना, तोरे काका जौन है घर अकेले है। ठीक है काकी, लेकिन खनवा खाई लियो, काका खरती लेहे जायो। अरे हमार बहिनी, ठीक है बहिनी, काको तहारे आए बाटे। अब अच्छे अच्छे बहिनी कार्यक्रम कुल निपटे दादा, माता रानी भगवान का बस हाथ धरे रहे ऐसे। अच्छा चलो जिज्जी, चला जाए। चलो हमारी जिज्जी। ठीक है बहिनी चलो, चलो दखिनहा ललका सब है, चलो चलो बहिनी पिंकी चलो।